Tozi hape bateelezi ba puo ya Silozi, ha lu ikabele hape litaba ze latelela. Bana bahesu, ki hañata-ñata ha lu bulela Silozi kapa ha lu bulela puo ya Silozi, fo lu kopanyanga ni mushobo wa Sikuwa. Ha lu ye mwa litaba ze tatama. Litaba ze, ze bulelwanga mwa Silozi mu ka fumana kuli zi kopani-kopani. Taba ya luna ya pili ki ye: Ne mu ka liñi kwa litaba ze latelela? Ne mu ka liñi kwa litaba ze latelela? Bana bahesu, ha mu teeleze mo lu bulelanga Silozi. Ma days a ki a tala. Ma days a ki a tala. Pulelo yeo, bana bahesu, ma days, i bonisa fo ku sweu kuli Sikuwa si kopani mwa pulelo ya luna ya Silozi. A lu i bulele hande ka puo ya luna ya Silozi ye utwahala hande. Mazazi a ki a tala. Mazazi a ki a tala. A lu ye kwa pulelo ya luna ya bubeli. Bo secretary ne ba siyo mwa meeting ya maabani. Bo secretary ne ba siyo mwa meeting ya maabani. Seo ki lipulelo ze ñwi ze lu bulelanga ku bonisa kuli lu kopanya mushobo wa Silozi, ku kopanya mwateñi ni puo ya Sikuwa. A lu i beye hande mo i swanehelela taba ye. Bo muñoli ne ba siyo mwa mukopano wa maabani. Bo muñoli ne ba siyo mwa mukopano wa maabani. A lu ye kwa taba ya luna ya bulalu. Mu talime fa agenda ya mukopano wa luna. Mu talime fa agenda ya mukopano wa luna. Taba yeo, bana bahesu, i bonahala kuli i kopanyize mishobo ye mibeli. A lu i bulele hande mwa Silozi se si utwahala hande. Mu talime fa linaneho za mukopano wa luna. Mu talime fa linaneho za mukopano wa luna. A lu ye mwa taba ya luna ya mafelelezo. Mu ka utwa kuli fokuñwi ha lu bulelanga Silozi, mane wa huweleza. Ku mata ha mu bona tau ki mistake. Ku mata ha mu bona tau ki mistake. Bana bahesu, taba ye i bonahala kuli i kopanyize mushobo wa Sikuwa mwa mushobo wa luna wa Silozi. A lu i bulele hande. Ku mata ha mu bona tau ki mafosisa. Ku mata ha mu bona tau ki mafosisa. Bana bahesu, ni fumana kuli mwa litaba ze mu itutile se siñwi. Haiba mu na ni manzwi ni mina e mu bona kuli mu kona ku sikulula, mwa amuhelwa. Lu itumezi. Mu si libali ku eza subscribe.